الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. އާދެ، ރޯދަވެރީންނަށް ލިބިގެން ދާނެ ވަރަށް މަތިވެރި ޝަރަފެއްގެ ވާހަކަ ބަޔާން ކުރައްވަމުން، ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ޙަދީޘް ކުރެއްވި، إن في الجنة بابا يقال له الريان. އާދެ، ސުވަރުގޭގަ ދޮރުކޮޅެއްވޭ، އައްރައްޔާނު އޭ ނަން ކިޔޭ ދޮރުކޮޅެއް. يدخل منه الصائمون يوم القيامة. އާދެ، އެ ދޮރުކޮޅުން ޤިޔާމަތް ދުވަހުން ވަންނަ ހުށީ ރޯދަވެރީންނޭ. لا يدخل منه أحد غيرهم. އާދެ، އެ ނޫން އެކަކުވެސް، ރޯދަވެރީން ނޫން އެކަކުވެސް އެ ދުވަހުން އެ ދޮރުކޮޅުން ނުވަންނާނެ. يقال أين الصائمون؟ އެ ދުވަހުން ބުނެވޭނެ، ރޯދަވެރީންތައް ކޮބާހޭ؟ فيدخلون منه. އާދެ، އެ ދޮރުކޮޅުން އެ ރޯދަވެރީންތައް ވަންނަ ހުއްޓެ. فإذا دخل آخرهم، އޭގެ އެންމެ ފަހު މީހާ އެ ދޮރުކޮޅުން ވަނުމުން، أغلق، އެ ދޮރުކޮޅު ލެއްޕޭނެތެ. فلم يدخل منهم أحد، އަދި އޭގެ ފަހުގަ އެކަކުވެސް އެ ދޮރުކޮޅުން ނުވަންނާނެ. އަދި މީ ޞަޙީޙު މުސްލިމުގަ ރިވާވެގެންވާ ޙަދީޘެއް. އަދި މި ޙަދީޘުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެނގިގެން މިދިޔައީ، ރޯދަވެރީންނަށްޓަކާ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެ އިލާހުގެ ނިޢުމަތުގެ ގޯތި ސުވަރުގޭގަ ޚާއްޞަ ދޮރުކޮޅެއް ތައްޔާރު ކުރައްވާފާ ވާކަން، އަދި އެ ދޮރުކޮޅުން ރޯދަވެރިން ނޫން އެހެން ބަޔަކު ނުވަންނާނެކަން، އަދި ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަޅުގަނޑުމެން އެންމެންނަކީވެސް އައްރައްޔާނު މި ނަން ކިޔުނު ދޮރުކޮޅުން، ރޯދަވެރިންނަށް ޚާއްޞަ ދޮރުކޮޅުން ސުވަރުގެއަށް ވަދެގެންދާ ބައެއް ކަމުގަ ލައްވާށި. އަދި އަޅުގަނޑުމެން ހިފަމުން މިދާ ރޯދަޔާ، އަޅުގަނޑުމެން ކުރަމުން މިދާ ރޭއަޅުކަން ޤަބޫލު ކުރައްވާށި. އަޅުގަނޑުމެންނަކީ ސުވަރުގެ ވަންތަވެރިން ކަމުގަ ލައްވާށި. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين.